Mala de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Padal pa batarang ya na pulung ni Mauri, mala de kata habaya. O Mauri, hengladu hengladu ma ita ya na wikung ma. Ma pewiki ma, papa ko balala mo gama nyia ma. Taka talanga na mabula wiki ma, talanga na mapataka nya na yaga ati ma. Mabula wiki ma, ba pewali ya ma. Panamu gama waingu pulung mu o Mauri, ya gama mampuhangu parangu gi na ngahu limu. Amin. Ula da buha, na pulung na parang da tarana ya, wala tarenungan wasiat na judul na Pewikkida Kapeku Paboganya Mauri. Na pa ita da tahuratu Mazmur 8:5, to mata namu na mawina na lingu na. Gana mema neka na taurara, dum namu ya. Gana mema neka na taurara, dum pangadanya. Na tipa pamera kale au Mauri. Mula na bam namu ya na taurara. Ula da buha, ta daung 1990, na topengu na ilmuwan, ta parama Voyager 1 hikiawa na. Na foto ya bandeki ya na gambar na planet bumi walung ta maleru. Pakira kaya ka na maleru na, na toma 6 miliar kilometer. Lali maleru ya, daraka maleru ya. Panjadi ka na foto, maka ba ita keka na bumi, na pintana, pin pamuruk da. Lali meduk walung ta awang nam lali makti. Mera nauna ka na hala da ita taurara, lali meduk da. Ba ite wang ta ma maleru. Taka gana wina na pulung na pa tiki ni pemazmur. Duta taurara lali manada, lali aingu wili na tahada ita ni Mauri. Mazmur na pa baca da, na pa maulu ya, taka na pa japu yala ya, waing ba na pamalangu ya Mauri. Na lulu na pa haila ni pemazmur, na pa koho yala na mana pawawa wiki na. Na namu ya pada gegera ya na taurara, taka pa namu ni Mauri bulu daba na. Wina ka na pemazmur, gana kia ka na taurara, bam pada namu. Paki na na hil pakatanangu gana kia ka. Na o panewi ngera na na barangu da na taurara. Da na wai mangu hilu pakatanangu ngera kia ka. Keme ka na tada na, ba na pataka wai nya ngera na na wikung na. Pada gegera wa wina pemazmur. Na pewiki na pada gegera ya. Luna mera ka naga na barangu, da gegera maki wa ka nyua wina pemazmur. Pemazmur da ntara bani yala. Bana ka dingi papogu, taka na mabur wiki na tahaga ni Mauri. Na tau na wili ni Mauri, pan hil pangada ni Mauri, na mawona wai maringu, wai malala ta muruk na. Na pemazmur na kaya ka yala da duta, ula da buha. Kapeku namu ya na pa ai, na pa namu ni Mauri, na mala labur ya ta dal muruk. Duta ma dam aingu gagara na, taka na tau da wili de Mauri. Mula na nau mala de kata pamalangu ya Mauri, ta muruk da hengladu hengladu. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri, rangu meka na pulungu na wa panamu gama, kampeku puti bali na na muruk ma. Kampa tada na na wikung ma, aptompa ma bula na, ngera na mako alala gama. O balduna o Mauri mako alala gama. De euka bambaharai nya na muruk ma. Da gana yala ma makanyia ma. Da gegera yala ma makanyia ma. Iuka o Mauri, papa malangu ma ta muruk ma, ta pintana ya. Amin. Ula da buha, de nau nak na pulung na prangga terah na ya, nam ya kata like, subscribe, kata bari to ulda da, to ulda.